Makanisa jonthe ndene kaunti ya Embu nijagwatanirite uria jagetithia na mbere kampeni kuma kiri asiasa kanisene na oome ya kanisa kenda kureta urumwe. Makanisa ja nkuruki nijambirite kuritana antu uria kampeni cia thiri ibati kugitwa na kwa moritani muringi kura. Rita Mwaniki ari na ripoti iji. Atongoria a makanitha ngurani ni mokite vamwe niguo kwandika mutaratara uria ukavota gutongoria ateti riria mareka kambeni ciao. Ino yukite vuva ya ateti amwe gukorwa magika kambeni na njira iria ingicungirira wagagu thiini wa kaunti ya Embu, ta kwaria ucuku wa ateti aria engi. Riria twegucanira ni ati makanitha monthe makorwe mai na urumwe, na ni twegucanira kwi maundu ma kwandikwa maria magukorwa mai megananite kana mai undu umwe, nigetha mundu athie kwaria ndakarie ukobore kana arie ndeto ciake, akaragia ndeto iria mandike. Na koguo nitwetikaniria twandike maundu maria tugutuma i marua iria twitaga pastoral letter ithie makanithari monthe, nigetha atungatiri makiaria makorwe mai makiaria undu umwe. Wa uguo, avunjia aya ni marakorwa na ciikaro na aikia kura niguo kumathomithia uria mangivota gukurukania atongoria aria ega a gwikiria kura, undu umwe na aria engi magirirwe gutigwa na nja. Na varia arwiriri a ivoto cia kiumundu makoretwe makigwatanira na makanitha mama niguo gukinyiria andu makiria ndumiriri ino. Ikia kura niki? No riu turera andu ikia kura yaku. Thura mundu uria Ngai arakwonia nike ungitethia society yetu ya Kenya, niketha tuothe tuvote kuthurana. Riu kwaria campaign ukigwetaga mundu uria ingi ukimurumaga, ucio ti undu ungitethia. Koguo turamera campaign ino ciao no akorwe ci issue based. Ira andu a Embu uria ukamekira. Ira andu a Embu ureciria wi mutongoria mwega niki. Ira andu a Embu mathina maria maikuo urenda gusolve. No wambiriria kwaria uvoro wa mundu uria ingi, andu mambiriria kurumana, makithukia thayu. Twita andu aria maruagira ivoto cia mwananchi, ni tukorwa tukigwatanira na kanitha muno muno, nundu wa kindu kia mbere gukorwa tukithomithia mwananchi wa kawaida uvoro wa kiria agirire gukorwa akirugamirira, kumuthomithia kivoto giake, niketha avote gukorwa agikigitira thiini wa katiba na vindi ya ithurano. Na varia marendekithia mamwe ma mawatho maria mari kuo gwa kavinda gaka gukorwa magicenjua, niguo gutigakorwe na uvotekekanu wa gucokera atongoria aria mari kuo itiri na mangikorwa matumire wavici ciao na njira iria itagirire. The governors now want to be senators. What are the work of the senators? Oversight of the county. Now, if you are a governor and you go to become a senator, na niwaire mbeca cia county, how can you oversight yourself? Actually, that thing should be changed. Ngiripotera Weru TV kuma kaunti ya Embu, mbitagwa Rita Mwaniki wa Muciri.